Beking kopi, lanjut goreng tahu. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Mari torang buka pintu dapur jo dulu supaya nyanda malamise di dapur. Kita ada mo se panas aer ini karna kita mo beking kopi deng te gula. Aer so sementara da teru, ini kita so mo se taru jo de pe kopi deng de pe kental manis di, apa ini de pe nama e, gelas lah. Napa dia tu kental manis kita baru da ambe dari kulkas, kita taru secukupnya, kong abis itu langsung jo kita tumpa ini aer panas di dalam gelas. Jang taru kira kasiang ni gelas pe modele, gelas sisa-sisa perjuangan ini. Mar katu tahan banting dia ini, sampe skarang masih berfungsi dengan baik. Kong ini nyanda lupa kita pe te gula dong. Kalu tu kopi tadi kita pe laki tercinta pe kopi, biasa kopi Kotamobagu. Ini kita tamba aer sadiki ni te gula supaya so bole mo minum, kong langsung jo kita taru di meja makang. Next, kita pe anak-anak so abis smokol, jadi ini kita ada mo kupas apel for dorang. Dorang so bilang-bilang mo makang apel, jadi laju-laju kita mo kupas, jang dorang so mo bataria-bataria lagi. Anak-anak kacil, iyo to, jadi wajib mo se makang bua, karna di sini kasiang, aduh, de pe harga mo bli pisang so kurang sama deng mo bli apel bagini. Jadi ya, se baku-baku ganti jo. Kalu torang di kampung dulu, banya skali pisang, cuma ja pi ambe di kobong. Jadi amper hari-hari makang pisang. Kita pe almarhum Sebe kasiang pe rajin skali ja batanang pisang, kong ja pi ambe pisang di kobong. Jadi, odo, torang anak-anak memang ja makang-makang pisang hari-hari. Entah itu pisang masa atau pisang goreng, pokoknya tersedia terus katu tu pisang itu. Serta so di rantau bagini, oh tolong, mo bli pisang lengkali rasa manangis tatawa, tre ja le de pe harga. Ya, so bagitu katu kang, kurang mo pande-pande, pokoknya yang penting ni anak-anak boleh mo makang buah hari-hari. Oke deh, apel so klar kupas, napa kita so mo pangge kita pe bungsu, dia so mo datang ambe ini apel to. Bahagia skali kendoon ada mo datang ambe tu apel kong mo makang. Kita lanjut buka kulkas ini, kita mo ambe tahu, so pasti kita mo goreng tahu no, kita so bilang tadi dang di pertama. Kita ambe dulu kasana ini tahu yang kita da stok, kita mo se buang de pe aer, kong abis itu mo se taru garam. Amper hari-hari makang tahu, mar biar jo katu, tahu le bergizi, iyo to. Karna jujurly, mo makang ayam juga nimbole hari-hari, torang keturunan alergi ayam deng telor. Mar lengkali jo katu biar ada ayam atau biar ada beking ikang, tetap goreng tahu. Karna le kita pe anak yang tua, udah jago skali dia ja makang tahu bagini. Bagus le to, ini kan kacang kedelai, daripada tu makanan-makanan cepat saji, aduh, kita ja hindari. Semakin ke sini kita ja menghindar dari makanan-makanan yang cepat saji. Kalau sekali-sekali sto boleh, mar kalau tiap hari no. Lebe bae kita goreng tahu deng tempe, goreng telor, daripada kita mo pesan-pesan makanan siap saji, iyo to. Napa dia tu tahu so sementara kita ja goreng, kurang mo tunggu sadiki, kong abis itu langsung kita putar-putar pa dia supaya de pe masa merata, iyo to. Kong nyanda tunggu berapa lama, so pasti waktunya kita so mo angka ni tahu, jang dia so mo lebe dulu angus. Kong bagitu jo dulu kita pe video kali ini, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!